In the motor. What? Yeah, yeah. Wet, wet, wet. Hey, what happened? No, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no. Yeah, boy. रुको जरा, सबर करो।